Vu'une ja' jbi Cristina Patishtán López, likemun tal ta Pavitztik, yosilal Chamo'. Lavi li'e ta xichanunaj ta maestría, ja' te ta Cesmeca Unicach, ta estudio, maestría en estudios de ciencias sociales y humanísticas. Li bu k'usi ta jchanbone ja' li discursos literarios, culturales, artísticos. Lavi orita ta ochemun ta jun taller sventa ta xits'ibaj ta ts'ib ach' cholbil lo'il. Lek oy che'e jchi'iltaktik, k'uxi, k'u x'elanik, pues li' oyotik ta ach' xtok ta jtamtik lo'iltik xchi'uk jun jchi'iltik ja' sbi Cristina Patishtán. Pues likem talel ta San Juan Chamula, ta xalbotik k'usi ch-abtelan, k'usi oy ta xchan ti vun xkaltike. Xchi'uk xtok ta slo'iltabotik li jlik svun ja' sbi Ch'ulelal, yech'o malaik me, ka'ibetik smelol k'usi chlo'iltabotik li jchi'iltike. Lek oy che'e jchi'iltaktik, k'uxi, k'u x'elanik, pues li' oyotik ta ach' xtok ta jchi'in ta lo'il pues jun jchi'iltik likem talel ta Chamula, o ta jk'optik talel Chamo', mo, Chamo' o Chamo'. Chamo'. Entonces va, Chamo'. Xko'olaj ono'ox, mo, entonces. Xka'itik. Pero bats'i kolaval, abolaj, ch'ay ti jlikeluk ak'ak'al, mak jlikeluk avel yik'abe ta lo'il, mo, entonces bats'i kolaval, abolaj tale Cristina. Mo'oj, kolaval, kolaval vo'ote. Pues k'usi laj jtsakot tal ta lo'ile, pues ja' k'u cha'al xkaltike, pues bueno, laj kojtikinot xa ta 2021 o 2022, ch'ay xka'i k'u jabilal, pero bueno, ta jba ta ilel mas vo'ne, pero ta UNEMAZ la jtaot ta ojtikinel, pero avel ya ta jta jbatik ta lo'il ta ach'e, pues k'usi lavi laj kiltike, pues ja' te oy laj avak' iluk ti avune, ti alibroe. Xalo'iltabun jutuk smelol k'uxi lik sk'oplal o k'uxi lik avabtelan xkaltik ti vunetike. Ya, vu'un le' xa no, mu'yuk jal tajek xkaltik kochel k'u cha'al li yantik jts'ibajometike. Muk'tik jts'ibajometik, hasta ta mas xa ta jun xa yepal jabil, hasta jutuk mo mas xa ja' xkuxlebinojik tal ti ts'ib xkaltike. Yanuk ti vu'un le'e mu'yuk, ja' to van k'uxi laj kojtikin k'alal lok'emun xa ox ta chanun ta licenciatura xkaltike. Ja' to laj kojtikin ti tallere, pero li'och ono'ox ba'yuk ta jun taller la yak' Alejandro Aldana. Te to la yak' jun taller, Filosofía y literatura sbi ta Jobel, mo. Derecho. Pero k'alal tal, mi chavil, tsatsal chamel une, laj ne paj un. Y laj ts'akal to xtok une, ja' to k'alal la slok'esik convocatoria li UNEMAZ, bu laj kojtikin jbatik une. Ta curso xchi'uk Mikel Ruiz. Eso, ja' bu laj jlok'estik li antología Sk'op bolom, sk'op choj, ja' te como laj kabteltik une, ja' te, jech no'ox te lik, li'och o talel mas xkaltik ta ts'ibajom ta jk'optik, ta xich' tuk'ulanel ta jk'optik, ts'akal to ta xich' jelubtasel ta kaxlan k'op. K'usi ta jk'an ta jak'bot, ja' k'u cha'al k'usi achan xkaltik ta vune, o k'usi licenciatura nel avu'un, o xchi'uk buy achan, mo. La jchan vu'une ta licenciatura en gestión y autodesarrollo indígena. Ta UNACH. Ta UNACH. Te xijbat ta sbelel sjelavel Chedraui. Yo bu chchanunajik ta Lenguas. Ta Lenguas. Jchi'iltaktike, ja' te. Y k'uxi lik avu'un xtok sk'oplal vo'ot ti sts'ibael ta jk'optik, achan ono'ox sts'ibael ta jk'optik ta chanvunaltik, o ts'akal to achan sts'ibael sk'elel vun ta jk'optik, o k'uxi lik avu'un? K'u cha'al vo'on xkaltike, pues ja' to jchan sts'ibael vun k'alal oyon xa ox 19 jabil, 19 años xa ox xkaltik ta español, pues muk'on xa ox jchan sts'ibael sk'elel vun ta jk'optike. Pero ti vo'ot xkaltik, k'uxi lik avu'un sk'oplal, buy achan, o me achan xa ox ta chanvunal ta escuela xkaltik, o k'uxi un? Ta melel yu'un ono'ox k'u cha'al chijk vo'otik xkaltik, vo'otik yan ta paraje likemotik talele, naka ta jk'optik chijk'opojotik, pero mu'yuk bu ta jts'ibatik. Hasta me lij-ochotik ta chanun ta primaria chavile, naka ta kaxlan k'op ti vunetik ta jk'eltike. Hasta jech jchanubtasvanejetik xtoke, naka ta kaxlan k'op ta xk'opoj jlom. Oy jlom ta jk'optike, pero ja' no'ox ti k'alal ta primero, segundo, hasta tercero xul ta jol. Y va'i une, mu'yuk, ja' oy ono'ox ti libro ta jk'optike, pero ja' no'ox k'u cha'al xkaltik taje, alak', pollo. Pero mu bu lek xchapbik smelol, mu bu lek xcholbik smelol ti chanune. Jk'elbetik sk'u s'elan, stuk'ulanel, k'u s'elan ta ts'ibael, k'u s'elan smeloltak xkaltik. Ja' no'ox ti ta sk'anik ejercicio ti k'u cha'al tsako k'usitik chonbolomaletik oy ta ana, oy xavojtikin, ja' no'ox. Y lajech ta secundaria, jamal ta alel, bats'i naka xa ta kaxlan k'op xkaltik ti lo'il xchi'uk li kajchanubtasvanej, k'uxi li och o teye. Ch'abal ma' ti oy laj jchan stuk'ulanel jk'optike, mu'yuk, ja' to me chava'i ta COBACH, mu sk'an to xi lok' van ta secundaria. Ali oy jvix ta COBACH no'ox chanunaj, oy to'ox ali lok' tal jun ali programa, pero ay yak'ik chanun te ta COBACH. Ali mu jna' me xavojtikin ali a Andrés, a Luis, ali yits'in sbankil sbaike. Bueno, muj to bochino italoy, pero na' xkojtikin jun te. Ja' ay yak'ik chanun ta jk'optik te, yu'un ja' te li och un, li och, laj jchan te, pero ta xa no'ox ali stukike sna'ik xa no'ox sts'ibael ti jk'optik xkaltike. Ja' la ta xa no'ox xchanubtasvanik. Ts'akal to xtok une, ali oy ay yak' chanun Juana xtok un. Juana sbi, ta jlumaltik ono'ox likem xkaltik, ta Chamo'. Li och no'ox xtok un, ali más ts'akal ne. Pe k'ajomal k'o un, k'ajomal, jamal ta alel, li och un yu'un skoj chava'i ali ta xchan ya'i jun jvixe, jech o xal ali batan, ba chi'no la vixe, xi utat ek'o. Vo'one jchi'invanej no'ox li bat. Te xa li lik jchan ek un, ma'uk ti yu'un vo'on ta jk'an ta jchan ka'i xkaltik ti jk'optik sts'ibaele. Laj une, ali li bat ta chanun ta universidad, bats'i ta melel ch'abal ochem ta ko'nton jech xkaltik. Te xa no'ox laj kojtikin Mikel Ruiz ta licenciatura, oy ay yak' ali jun semestre sventa lingüística. Pero k'ajomal laj kojtikin te, mu jna' mi sts'ibaj, mi k'usi yabtel, mi k'usi. Eso. Pero ali ja' to k'alal tsuts ku'un une, ja' to va' s'elan ali li och ta cursoetik une, y k'alal laj kil li lok' convocatoria ta UNEMAZ xkaltike, ja' to te laj jtsak jbi, ba ochkun ka'tik, xichi no'ox. Laj ali kil, ja' to no'ox te laj jcha'ta jbakotik xchi'uk li Mikel xtok no'ox, kojtikin xa no'ox. Laj jmaestroin xa no'ox ta licenciatura xkaltik y te no'ox laj jcha'ta, kojtikin xa. K'usi tspas chavil li Mikel stuke, ta xak' chanun pe ta jk'optik, ta xi ts'ibael, ta xi labanel, xi tuk'ulanel ta jk'optik. Ma'uk jech k'u cha'al ali ta yantik ta jk'optik, ¿no? Eso, li yantike naka ta kaxlan k'op ta stuk'ulanele, naka ta kaxlan k'op sts'ibael no'ox tok. Y yanuk li bu ali Mikel lik yak'botik une, ali naka ta jk'optik un. Pe jamal ta alel k'u cha'al li laj ajak'bun une, mi jna' xa no'ox, bu laj jchan, ta melel mu'yuk. Hasta xvul ta jol ta va'i ali materia ay yak'bun chanun ali ta licenciatura li Mikele, jun ejercicio yich'oj batel ali ta escuela. A ver, vo'oxuke xana'ik jk'optike, k'opono ka'tik li'e, xi. Jun fragmento yak' jk'opon. Jamal ta alel hasta lik jk'opon, pero k'oponel laj ka'i. Ja' toj k'exlal sba ya'luk, toj labal sba ya'luk chka'i vo'on. Chi k'opoj ta jk'optik, jamal ta alel mu'yuk ali ti yu'un xchololet ku'un chi k'opoj ta jk'op, chkap ta vun ta jk'optik, vi orita li ak'o me ta xi ts'ibaj. Yu'un to no'ox ali chmak jp'elantik, ja' me chavil ti ma'uk jech kich'ojtik tal ta jch'inaltik, ma'uk jech laj jchantik ta slikeb une. Ta jchantike ta ono'ox un, ja' no'ox k'usi ne, k'alal taj va' s'elan laj yak'bun jk'opon Mikel une. Ta jp'elantik lok' ku'un batele, pero ma'uk ta jk'optik chkil ma' li'e, xi. K'ajomal me chak'a jech, ma'uk me ali jtos tok une. Jamal ta alel mu xa xvul ta jol, mu jna' mi ja' un o variante li k'u cha'al ta Chamo'e. O me yan o ali bu ali slumal sts'ibaoj o no'ox xi, ta jk'optik ek une. Y ja' ali jech o xal van, mu'yuk laj ka'ibe smelole, xichi. Pero mu jna', jamal ta alel, ali yu'un me chavil li vo'otike. Jelel, ali vo'one ta Chamo' likemune. Ali xjel jutuk li yalbenal k'u cha'al ak'opojel li vo'oxuke, li Larráinzar, li butik xbatiantik, hasta buch'u jk'opontik ta Huitiupán, bu xu' xbat xixa. Mas k'ejel batele jelel xa tajek xka'ibetik li k'u s'elan sk'opojelike, mas to k'u cha'al ali sts'akinoj sbaik xchi'uk tseltaletike ta xa xjel batel. Yech chaval, tsots, bueno, chjel jutuk ti jk'optik pero chka'ibetik smelol, ¿no? Chka'ibetik, ta jchi'intik ta lo'ile, chka'ibetik smelol k'usi chalbotik, ¿no? K'usi vokol, skoj chkil, k'u cha muk' nopem xka'itik ta jk'eltik vun, ta jlo'iltatik vun, ta jk'opontik vun. Pues bak'intike, pues vokol chka'betik smelol. Ma'uk ja', ak'o me jset' juts'uk jelem xkaltik, pero vokol ja' chkilbetik smelol y bak'intike ja' chkak'betik smul. Ah bueno, es que ma'uk yech chik'opojkotik, vokol, yech'o mu xka'be smelol, porque bueno, kak' chanvun ta UNEMAZ, te kak' ta 2022, ta diciembre o noviembre, bueno, noviembre, diciembre 2022 chka'i. Y laj tal kajchanvun ta Chamula, ta Huixtán, ta Chalchihuitán, ta Zinacantán. Y bueno, oy chjel jp'el cha'p'el ti k'ope, pero chka'be, k'alal chlo'ilajike, pues chka'i ti slo'ilike, ¿no? Pero k'alal chkak'be, k'alal jk'oponkotik vune, chalik: es que mu xka'be smelol, es que ma'uk yech chik'opojkotik. Bueno, mu xa avat avo'on, jsa'tik tal li k'u cha'al chak'opojik vo'oxuke, ¿no? Y li jsa'beik tal ti jayvo' kajchanvuntak ta, creo que ta Huixtán ya chka'i, ta Huixtán yalbikon: es que ma'uk yech, porque chjel, ¿no? Bueno, lek oy, pues jsa'tik, oy van much'u sts'ibaoj ta Huixtán. Y ja' no'ox yech, ¿no? O sea, vokol ta a'ibel smelol, entonces ma'uk ja' smul ti vune. Ja' smul ti muk' nopemotike, ti muk' much'u oy xchanubtasojotik xkaltik lek ta sk'elel, ta sts'ibael li vune. Porque bak'intike ja' k'u cha ta español uke, k'alal ja' to chatambe sk'elel vun ta españole, ta kaxlan k'ope, pues vokol to chanav ku'untik smelol k'usi chal ti li'i, ta jsa' to ta diccionario bak'intik jp'elantik k'op. Pero k'u cha ta jk'optik ch'abal ti diccionario, bak'intike pues te chikomotik o ta be, ¿no? Y bueno, jtsaktik, ka'betik smelol slo'il, k'u cha'al avi laj kaltike, pues ja' k'u cha'al li avun, pues li' lok' o, li' chotol avun sbi Ch'ulelal. Pues bueno, lo'iltabotik jutuk k'usi chalo'ilta te oe. Jna'ojtik ti sbi Ch'ulelal, pero k'usi oy slo'ilal, k'usi chavalbe. Laj xa jlo'ilta jayp'el xkaltik ti vo'one, pero ta jk'an ja' vo'ot chaval xkaltik k'uxi lik sk'oplal, li k'usi chalo'ilta te oe. Bueno, li ch'ulelal xkaltike, jamal ta alel, hasta xana' vo'ot k'u k'eyem likemotik ta jk'optik oy ti ch'ulelal xkaltike. Jamal ta alel, ma'uk no xka'ibe xka'itik k'usi ti ch'ulelale. Bueno, ep jamal k'usi smakon une. Ma'uk no jtos tos k'usi sk'anxal un. Hasta ep ep k'usi sk'anxal, hasta nitil k'u cha'al k'usi spas ava'i moj laj ta xch'ulel. Xko'laj jun ipajel chame ya'luk. O moxtoke k'u cha'al ya', pero k'u cha'al xa no'jix la pas mi yu' ch'ajoj la ch'ulel. Vaine, o moxtoke ali k'usi chava' jech chak taje oy k'usi chbak'. Te buch'u tal na', te buch'u tsots ch'ulel xtal k'elvanuk. Vane yan oxame k'usi sk'anxal chava' jech chak taje, hasta stak' sa'tik bate yan. O k'ax kaltik oy ch'ulelal pues, o ch'ulelal k'u cha'al much'u lajem xa, chamem xa ch'ulelal. Na' mi yech chavale. Malatik ch'ulelal. Yu'un xa me ja' xch'ulel ta jmalo. Ch'ulelal. Ale yu'un toj ep k'usi sk'anxal jech ali ti ch'ulelal xkaltike. Yan ti vili vu xuk' xuk'un ali k'u cha' ali xana' ek une, a ti mi oy k'usi jts'ibatik jtosuk xkaltik ali slo'ilale, mu'yuk ta jmaktik stekel, ta no'ox jts'ibatik ta k'usi jtosuk, ta k'usi jutebuk yu'un ta xkalbetik smelol bu jtosuk no'ox xkaltik, mu stak'. Mu stak' jmaktik skotol ti k'usi stak' lo'iltaele, mo. Ti ch'ulelal xkaltik li ta jpok vun une. K'u cha'al ali sk'an nopel xkaltik me yich' ali ts'ibael jpok vune, ja' k'usi ta jk'antik chkaltik, k'usi jk'elojtik xkaltik, k'usi jk'elojbetik slo'ilal ti ta jpok vune. Bueno, ch'ulelal, pero ti ch'ulelal une, li une ja' li vis elan ali lo'il ta ch'ulelal, pero ta xak' xi'el. Mu jna' me oy k'usi oy xava'i ali junuk lo'il k'alal xi'em chkom, xi'em chkomotik o mu lejub nos sk'upil sba ti lo'ile. Jeche' ali jeche' mi spas ma x'och ava'ye ta ak'ubaltik. Jech uxal ja' jech ali xbatsbelel xkaltik ti ch'ulelal k'u s'elan ta jlo'iltabe ali syalbenal li' ta vun une. Jna'otik ti ch'ulelale jamal ta alel, mu'yuk ya'bilal jun vo'neal ch'ulelal, bu talem xa no'ox xkaltik. Jamal ta alel, mu jna'tik bu van k'uxi likem talel. Ja' no'ox vo'ne xa no'ox talel, jech xa no'ox xkaltike. Y mu jna'betik k'u s'elan mi oy ya'bilal, ch'abal ya'bilal, k'u van s'elan, mi oy k'u s'elan xkilbetik sat, me xkilbetik k'u s'elan, me oy sbek'tal, me ch'abal, me sbakel. Eso, jech chak taje jamal ta alel ch'abal yu'un xkaltik ti va s'elan ch'ulelal ine. Ja' no'ox li vivootik oy ta li' chijlo'ilajotik ta sba banomil. Nan chkale, sba banomil nan oyotik, sba banomilotik kalojtike. Na' me ochemotik, ocham mu jna'tik to. Jech ta sba banomil, pero kaltik no'ox ti ta sba banomile, pe ti ch'ulelal chkaltik sk'oplal xkaltik ti ta jpok vun une. Yu'un ja' ti ch'abal ya'bil, hasta stak' mu jna' me li' xchikintaoj jlo'iltike. Stak' xbat avaich, stak' xbat buy ta ik', ta sik, x'och ta jbek'taltik xkaltik. Li vi yelan li ta sba cholbil lo'ile ta buy slo'ilal te yaloj jutuk xkaltik ti stak' sk'atajes sba ta yan chonbolom, ta k'u s'elan chk'ot ta svaich ti jun, bueno, jun risano xkaltik, jun naklej, jun jchi'iltik jech ti. O moxtok une ja' ti li ta xchibal une ja' nitil ox k'u cha'al jun tsots ch'ulelal, k'u cha'al oy mu jna' mi oy xava'i oy van ta parajetik jujuntal ja' no jelajtik slo'ilal xkaltik k'alal chvok' ali meko ololetik chalik ta kaxlan k'ope albino, aliman, o aliman, o sea meko ololetik, bats'i sakil ololetik. Vane k'u van cha'al jech, hasta k'usi van ch'ulelal oy te ta xtajin xchi'uk xkaltik k'alal oy jech chk'ot ta stojolalik chok. K'usi slo'ilal, bueno, te ya laj kilbe slo'ilal xkaltik vo'ot k'u cha'al acholbe jutuk k'u cha'al smelol ti much'u sakik cha'ayan, ti xchi'uk stsatsal sjolike xchi'uk ti sbek'talil xkaltike, k'u achalik ta kaxlan k'ope, ja' k'u cha'al personas albinas pero ta kaxlan k'ope. Entonces pero chjel jutuk smelol k'u cha'al chavalbe vo'ot xkaltike, pues ja' jun xkaltik o chi'tal chopolal, mu yechuk, o ta slo'iltik ti jnaklometike, o ja' yech chalo'il jutuk smelol no, ti och ti como que ich, como que o xi'elal jutuk mo, porque chi'tal vokolil, stamtal xak'ot ta vokol ta svokol sparaje mo. Bueno, b'ay, ali li cholb'il lo'iletik xkaltike k'u cha'al chich' ali meltsanb'el yalb'enal xkaltike. Ja' no'ox sventa yo' ali buch'o ta sk'opone ta smelelil xa xilb'at stekel, hasta oy xa bu k'otem ta pasel jech kal. Ap'oles be xa jutuk. K'otem jech ta pasel u porque k'u cha'al mu jna'tik, naka sjutb'enal, naka batz'i lek smel, mu jna'tik mi lek mi chopol, pero meltsanb'il lek xkaltik sventa yo' buch'o sk'opone ta smelelil xa ta jech xil xkaltik. Y ak'o mi oy van jech ono'ox k'ot ta buylike motik tale o mi oy mu'yuk. Yech mu oy jlome ak'anbil li k'u cha'al ali meko ololetik, alak' sba to chich' ile, uni sakil olol, alak' sba stsatsal sjol. Pero mu xkaltik yu'un ja' jech stekel xkaltik un, oy jelel ti bu jlom une, yan li k'u cha'al ta jcholb'e ya'lejal xkaltik li' une, ja' ti ch'ab'al lek ch-ilatik xkaltik chchop jnaklej. Porque oy snopben k'u x-elan chilik ti jnaklejetik li ta lo'ile mo. Jech hasta yich'oj talel vokolil, hasta stakik lok'el ta ti buy snakalike, hasta snutsik lok'el, mu xk'an. Ayat me chava'i vo'ok kot yol y yolik sakil olol vo'ok. Laj ta xcha'k'ot a jech noxtok. Va'i ne, k'usi sk'eloxik chava'i yantik yajval na ek une, pero smeltsanel no jech ti lo'iletik xkaltik. ¿K'usi sbi chavalbe k'usi ta k'opike ta Chamula? Meko olol. Meko olol. Porque oy slo'ilal te vo'onkotik te, que k'alal oy la cha'ayan chak le' ja' la k'alal oy jlom antsetik la k'alal mu x-alajike, k'alal mu xtal yolike. Oy la bat sk'anik ta ch'en yol xch'amalik xkaltik yo' chtal o, me mu xtal yol xch'amal ti ants xkaltik o ti chop naklej. Va'i un, k'alal yech ta spasike ja' la sak chlok' o sjunlej. Ja' yech oy slo'ilal noxtok o ya yol xch'amal yajval balamil o xik. Porque ja' la skoj ti k'anbil xkaltik ta balamil, ch'ubanan ta yajval balamil, meko la chlok' ti xch'amal, ti yol xkaltik. Ja' yech oy slo'ilal ka'yojbe ti vo'ne xkaltik, pero bueno chjel jutuk slo'ilal k'u x-elan chilike. Oy to yan mas lo'iletik yu'un no'ox k'uchal ali ts'ivox xkaltik li' ek une. Yalam anjel lok' venta xkaltik li uni ololetik une. Ta ja' chtal ali chtal pojatikuk xkaltik k'alal ta tame junamil ak'opon xa pero ta me xmilat, tal xmilat yu'un stotik chava'i li ololetik une. Va'ne chtal spojelik xkaltik un. Chtal spojelik yu'un stotik, ti chauk xkaltik. Va'ne yu'un un xyalam chauk xlok' venta xkaltik. Porque laj k'upin jutuk ti alo'il porque mu to much ech' ta jol xkaltik slo'ilal. Porque oy to'ox jun jmuk'tame' vo'on xkaltik, kuxul to'ox ti vo'ne chalavi, chamem xa, lajem xa ti jmuk'tame', pero si vo'on ja' k'uchal yo chkalbot smelole mo, ti yol ti yajval balamile, ti xch'amal ti yajval balamil xkaltike, ti ma'uk xkaltik jun olol o jun krem o jun tseb xkaltik yulem stuk. Yu'un ja' yulem yu'un ja' skoj ti yak'oj tal ti yajval balamile, ti osil vinajel k'uchal chalik li ta jk'optike. Bueno ep smelol yu'unik li k'usi li k'uchal chavale mo, y k'uchal ta lo'ile, pues laj k'upin jutuk porque laj avalbe jutuk slo'ilal, bueno pues li paraje bu nakal li jnaklometik, li jchop naklej li'i. Pues oy slo'ilal yu'un, oy snopbenal yu'un y ja' yech spasik chak li'i mo. Y ja' yech bueno laj k'opon noxtok yan, pues oy kil noxtok chalo'ilta k'uchal oy svokolil bak'intik, k'uchal oy ta poxtael ta jtatik, oy tstaik vokol ta chamel o ta poxtael. Mu yechuk k'uchal xtok oy k'uchal ta j'iloletik mo. Tana ja' li k'uchal ali k'uchal chavalbe k'uchal xk'ilol te curandero k'u chkal ta kaxlan k'ope. Jech, ilol, ja' van ali k'uchal almotonil. Motonil. Ta jun cholbil lo'il chavale. Ya pe yu'un no'ox ta melel, bueno, ta melel ti cholbil lo'ile, ti k'u s-elan chk'ot ta jkuxlejaltike. Mu jna' ti k'u x-elan nuevta to, pues li slo'il no'ox mo, lo'il no'ox. Tsots oy to, oy van ch'abal amal ta ale', ali k'uchal ali chkal li'e naka no'ox cholbil lo'iletik xkaltik sventa yo' jk'upintik, chikin k'opontik, chikintatik mi lek mi ch'abal lek, mi xk'ot ta ko'ntontik mi mu'yuk. Pe li bu ali motonile, cholbil lo'il motonil xkaltike, ja' k'ucha' svokol jun ch'in tze'm xkaltike. Chk'ot smoton ta sbik'tal, ta ch'in ch-ak'bat xkaltik. Jamal ta alel k'ucha' ali chalik xa oy amoton chka'i k'alal me x'ipun ta chamel. Naka ti yech oy slo'ilik ti jparaje'tike, mo k'al o bak'intik jun ants, jun vinik o jun tze'm o jun krem bak'intik, porque k'al o much'u oy smoton xtale, mu xkol ta chamel, te no'ox yal lujlikel lujlikel. Ak'o me x'ik'e ta poxtael, x'ipaj ta ach', ja' to me xch'am ti smotone xik, porque ti me mu la bu sch'amojoke chbat la ta yan, me bat la ta yan me mu la xkol o. Ep slo'ilal yu'unik ti k'ucha'al ti ta smelol ti vo'one ti j'iloletik. Aunque bueno bu nakal navi yochaj jutuk ti snopbenal yu'un ti paraje' mo, pero ti lo'ile oy to'onox xkaltik. Hasta chalike ali mo'oj, ali ak'o mi chak'an chach'am amoton vo'ote, pero mu xakol o'e yu'un ja' mu sk'an xch'am li ach'ulele. Ak'o mi chach'am vo'ote, pero ach'ulele ak'o mi chak'an li vo'ot une. Hasta ta xja'k ti ilole, ch'amo tana, ta jk'an ma' ti jmotone. Pero ja' la ta xch'ulel mu xa sk'an xch'am une, jech o xa mu xa xkol no'ox xtok une. Pe ep lo'il, ep slo'ilal me jech chak taje, yu'un no'ox oy ma' ti vokolil ta Kebe ta svokol ti'. K'ucha' la vun xkal ti' ki liko jayib ti lo'il oy te nitil tsakal avun yi'ta. Vakim. Vakim. K'usalil laj yich' o k'usi k'usi. Li sts'ibale. Jamal ta alel, hasta k'alal naka to'ox liliktale, ali orita li kilbe ti tsots jutuk smelol xkaltike, k'alal naka xlikotike hasta jech k'ucha' junuk oy k'usi jpastik kiluke. Hasta xmuyubajotik tajek, hasta ta jk'upintik, hasta xu' xa ja' kamtelanojtik kiluk tajek. Xu' xa te yotik o ta jmoj. Hasta lek o laj jk'upin ono'ox k'alal laj jts'ibatik li ali komon vun chavil ta Unemaz-e. Laj ets'akalel la ono'ox ali kak' ta na'el jun cholbil lo'il xtok ta jun revista Sinfín. Y va'ne lek laj ka'i xkaltik, laj jk'upin tal, hasta ali laj spasbik uno'ox publicar ti teye. Y oy buch'u yalbun xkaltik, mo es que toj tsots ta pasel publicar bak'intike, mu xkom li amtelale, y ja' to te laj kil bone, pero laj spukbik uno'ox li vo'on une. Va'ne ja' te limuyubaj o xkaltik un, laj jpat o ko'nton. Pero li va'i s'elan une, como aval me va'i, k'alal jech laj jts'ibatal ch'abaltik to'ox lek kabtel. Va'ine jech o xal ali xokol to'ox k'ak'al xkaltik. Ch'abal jabab te ch'ebabone. Asabam te la chamiluk tojol. Jech jtukun ch'abal bati tojolil un, ja' xkaltik jts'ibajome jech o xal bak'intik. Bueno, much'u sna'be smelol xkaltik ta ono'ox ve. Pero ali li viyelan ka'tik li'e. Ja' li ya'e, pero hasta ta jabil no'ox ja' más li sjelumtasel ta kaxlan k'op xtok une. Llanto ba Ts'iba ta jk'optik va'i mo más ali ta jk'optike. Yu'un me ali naka ta jk'optik ali sts'ibael stuk'ulanel. Ay li k'ucha'al ta jcha'tam ta ya'yajal va'i lavalbun tal une. Ali mu'yuk buy ti yu'un kich'oj taller, solel naka ta stuk'ulanel jk'optik ta kak'betik smelolil k'u s'elan, mi ch'akal chbat li'e, mi tsobol chbat, bu k'al chk'ot ti sts'ukal k'op ta jubel lo'il xkaltik. Ch'abal bu laj jchanbe xkaltik. Ja' vokol ba'i ta chmakvan jutuk mo jech o xal un, ja' te chjalij batel xkaltik k'alal naka ta jk'optik une. Hasta ja' to te como laj jchan, como ta cha'tostik laj jchan batel xkaltik k'u s'elan sts'ibael jun cholbil lo'il, yo' me chavil li cholbil lo'il, sventa yo' ali lek xa'i me sk'upin, me oy smelol cha'i li buch'u sk'opone, oy k'usi sk'an ak'ananbel ali jujuse' chavil une. Ja' ta laj ko'ol laj jchanbe xchuk taje y xchuk li sts'ibael jk'optike. Hasta bak'intike oy to epal ali ch'abal lek ta xbat, hasta kamtel sna'oj ali kajchanubtasvanej me sutesbun ta tsoste. Naka ve yu'un stalel jech ti amtel, na mi oy bu van más k'un, pero ti amtelal ta ts'ib xkaltike yu'un ja' jech sk'an tuk'untasel, bueno mi ta jk'antik van lek une. Pero me ja' no chak'an chats'iba k'uyan xlok' aye'ele, pues ta ko'ch'el k'uyan xpinel avune. Mu xkaltik ti yu'un solel jun xa jutzi' jit'it'et, yalak' sba tajek xkaltik ti lok'an ta vune, yu'un no oy jutuk ali chopol, oy jutuk ch'abal lek batem, mu xa xil jsatik bak'intik. Ali pero moj, k'u cha'al chkal, mas k'alal li tsutsem xa li ta jk'optik une, mas xa tsots ono'ox ti sjelumtasel ta kaxlan k'op xtok une. Ja' no mas xa jutuk yich'oj tiempo xkaltik nak xa ta jelumtasel. Y mu'yuk tsots ya'yel sts'ibael oxe, porque jchanojtik ti vun ta kaxlan k'ope, mo. Ak'o mi jchanojtik ya'luk bak'intik, pero vokol ono'ox ta jelumtasel, ja' me chava'i, ma'uk ali k'u cha'al chalik ta kaxlan k'op, ma'uk ali traducción literal. Sk'an to sa'bel smelol, sk'an to sa'bel stuk'il k'usi elan xk'ot ta na'el, mu stak' jelumtastik k'u cha'al ali xkaltik li'e. Yu'un ch'ulelal, bueno, alma xchi o espíritu, nahual. Pero oy to me yan k'usi sk'an. Bueno, ti mi jelum ta kaxlan k'ope, mu xjelub jelavel no'ox ta jp'el k'op, mo. Jech un. Epal k'op k'usi tsmak to k'alal ta jelumtastik ta kaxlan k'op ti jp'el k'op k'u cha'al ch'ulelal, mo. Aja', sk'an to no'ox sa'bel stuk'il ti mi jelumtastik ta yan k'op xkaltik une. Aja', li ba'i li k'alal laj une, ja' xa li laj ali sa' buch'u ali stak' stuk'ulan xkaltik ta sk'elel ta kaxlan k'ope. K'u cha'al jun corrector de estilo. Corrector de estilo kalbetik ta. Sí, porque bak'in ti k'alal mu'yuk much'u tskoltavan ti k'ajomuk no'ox ta jk'eltik oxok ti jvuntike, mu xak'el, ak'o ma k'el 10 kojuk, 15 kojuk vo'ote, te och jelav ech'el porque k'u cha'al ana' k'usi ats'ibaoje. Ak'o ma k'el vo'ote, a bueno, li jna' k'usi che, xolo lech bat mero lavun. Pero ti mi avak' yan, pero k'usi aval li une, mo. Jna' oxtuk ti avun li'i la sta jun premio. K'u cha'al el Premio de Cuento en Lenguas Originarias Tetseebo 2022. Bueno, na' k'uxi ta alel un me, Tetseebo, mo. Entonces, k'usi xi atak ech'el o k'usi xi och xkaltik ta premio ti avun xkaltik ti li'e. Ali, uf, ti k'alal ali Much'u laj sujot. Sujilona. Mu ox jk'an, ali que de hecho ali hasta pasem xa ox ta jutuk, mo, pasem xa ox ta poko vun xkaltik k'alal ali lok' convocatoria. K'alal ali, bueno, chalbikun xkaltik: mo'oj, ali mi oy bu tsuts avabtele, stak' tik'el batel ta convocatoria, stak' tik'el batel ta publicación, xiik me chava'i. Chka'ybetik xa no me slo'ilal chava'i ne, y k'alal lok' convocatoria ne, ya pues x'och batel ne. Oy to tiempo, bueno, hasta la kalbe ali, ta jk'anbe buch'u ali tspas corrección de estilo. Oyuk no'ox ali sk'ak'alil stsuts yu'un xkaltik sk'elel li ta kaxlan k'ope, sventa yo' x'och to batel li ta convocatoria un. Jamal ta alel, hasta vo'one kaloj me mu'yuk ta xkom, ali porque jalij un k'alal laj jtak batele, jalij, hasta mu'yuk k'usi xka'ybe slo'ilal. Mi jset'uk, yu'un me ali mal ora van yu'unik chava'i k'usi ora ta xa'akbik slo'ilal, ali ya'yel spukbik ya'yejal buch'u kuch yu'un. Vane, ja' to jun mal k'ak'al. Ta 2022, jech li ja'bil li convocatoria, así que y ta 2023 li yalbikun tal sk'op, sa'ikun tal, sk'oponikun tal jun mal xkaltik a mi. Ba'i xa no laj kil, ja'o ta kabtel oyun. Ali chi'abtej, oy kabtel bak'intik, chbat abtejkun chava'i ne. Ali li lakil ali chvul ti llamada ta jun número, pero ja'o me tsots kabtel, k'usi ta jpas chava'i un. Ja'o ta jtakutik batel ta jun paquetería chava'i ne. Tiene que sk'an k'elel vane, pero k'u cha'al ti número desconocido tono'oxe. Mu'yuk mas jtak' número desconocido vo'on une, laj ne tubilan, tubilan. Te'ex ali ts'in ne tij to jk'opojeb xkaltik. Ja' to k'alal laj jtak' une me, mo'oj bats'i. Mu'yuk laj jtak'e, laj sts'ibabikun tal jun mensaje. Yu'un vo'on ali directoraun, vo'on jbi Blanca li'e. Vo'on directoraun ta Centro Cultural de Tijuana. Yu'un ali ta jk'an ta jk'oponot, xi. Ja' to k'alal aki Centro Cultural de Tijuana, ijna' me ja' te laj jtak batel chava'i li kabtel une. Ya, pero k'exlal to sba laj ka'i un. Ali bueno, ali ta ali moj vo'on xkut un. Ya'ak toj lame yu'un ma'uk número un, xi me vo'och. Ta la sjak' un ta xkaltik, a vo'on un bi, xkut laj ne, ja' to laj jtak'be, a k'u avelan. Jk'antutik mi ma'uk anúmero. Yu'un k'usi chkalbotkutik ti kuch avu'un vo'ote, kuch avu'un ta ti tsalbail li'e, xi. Laj yalbikun smelol un, ja' li k'u cha'al ali convocatoria de cuentos. Nacional, ch'ayem xa ox. xa ox jamal ta alel mu'yuk jmalaoj ti va'i mal k'ak'al taje. Mu'yuk k'usi jmalaoj me oy k'usi ta xiyalbikun. Ya ape ma'uk to lik'ot, mi jech kutik to mi mu'yuk, kaloj xa me yu'un jeche' broma ta spasik. Laj ne, mo'oj, jech. Yanto laj ka'i xkaltik, ay, ape mi smelelil ti kuche, xichi to, hasta laj to jcha'tatan la'el xkaltik. Pero jech. Lok' xa me chavil li vune. Porque k'alal lapas kanal xkaltik ta tsalbail ti li', pues bueno, li k'usi sk'oplal koje ja' ti tspukik ti vun uke, mo? Kolta ba spukik ya publicación, k'ucha'al li publicación del libro k'ucha' xkal ta españole, mo? Chak'ik jset' motonil xkaltik, tak'in, parte li ta spukik li vun, van xlok' tal ta vun xkiltik xkaltike. Pero lek, komo xbat ta vun, ja' to sba lik avun, alibro xkaltik k'ucha' xkal ta español, sba to lik avun li k'a chapuk xkaltik, la atak ech'el ta jun concurso, ta jun tsalbail k'ucha' xkal ta español. Y la spas kanal, mo? K'u xana' ava'i ya'el, k'u x-elan oyot o chava'i lavie? K'alal laj yalbikun xkaltik une, xchi'uk laj ka'ibe xa smelol ta ts'akale, 13 la ti vun bat xkaltik. Bueno, laj xch'am, k'ot ta sk'obik xkaltik. Jamal te k'alal laj ka'i 13, pero jutuk chka'i ne, pero sjunul yosilal México taj une. Me yu'un mu'yuk buch'u más ta sts'ibaj xkaltik un, yu'un chavil li convocatoriae sk'an ta xcha'tosal, ta jk'optik xchi'uk ta jelubtasbil ta kaxlan k'op, hasta sta k'usi yepal abtel, mo? Pero va'ne, pero sjunul me yosilal México chava'i ne, kak'toj vo'one ep vun ta xch'amik xkaltik. Abtelal ta xch'amik, pero k'alal ka'i 13 xikun, a bueno, pero yu'un xa no me ta 13 chka'i ne, ja' komo laj sta t'ujel ta 13 li abtel, ta 13 li vun. Bueno, ep xa ox abtel smakoj. Jech xan ava'uk un. Jech, pe mo'oj, bueno, lek la ka'i xkaltik. Ximuyubaj, hasta mu to jch'un ya'luk k'alal la ka'i. Mu xka'itik mi pe mi jech mo, pero jech onox un. Pues lek, bats'i oy sk'upil xka'i ti avabtel ox, bueno, laj jk'el xkaltik. Y much'u tsk'an sta xkaltik vun, li much'u tsk'an chastsak ta k'op ta lo'il xkaltik ti avune, buy stak' sta, buy stak' manel? A, lavi oritae xu' ta xisk'anbikun vo'on. Mo'oj xtoke, oy xa te ta librería La Cosecha li' ta Jobel, mo? Librería Cosecha li' ta Jobel. Bueno, bu ta xavich' tael, o chavich' tael ta Facebook, mo, o ta Instagram o bu? Ta Facebooke te oyun cha Cris Patishtán. Bueno, entonces va' la me un jchi'iltak ti mo chak'an chamanik ti vun xkaltike. Bueno, pues ep xa no'ox k'usi laj jtatik ta lo'il ya'el avi, Cristina. Bats'i kolaval ti a'abolaj xkaltike, pues na' me oy to k'u chak'an chavak'be xchi'il ti lo'il ti k'usi laj kaltike. O k'usi chak'an chaval y mu to bu laj jak', o mu to bu lajem aval. Mu'yuk k'usi chkal me un. Vo'ot ma xa, iyo chavik'on tal ta lo'ile. Anu mi laj avo'on? Mi laj avo'on to, mo? Pues lek oy xkaltik, pues bats'i kolaval abolaj tale, pues li' ora xlok' ti lo'iltike, pues te onox xa jtatik ta ilel ta k'elel. Bats'i kolaval abolaj tal, ach'ay jch'ik ak'ak'al. Amak ti jlikeluk yik' ave xkaltik ta lo'il, ta ka'itik anopben, alo'il, ti slo'ilal ti avun xkaltik. Bats'i kolaval. Mo'oj, kolaval vo'ote, jamal ta kolaval avik'otik ta lo'il ti mal k'ak'al li'e. Lek oy che'e, jchi'iltaktik, bats'i kolavalik me te amalaik. Bueno, ma'uk no amalaik, sino que bak'intike nomtik to chlok', tamkan to chlok' ti lo'iltik bak'intik li'e, pues oy ep ti yan ti abtele. Pues bats'i kolavalik me te ach'amik amalaik ti lo'iltik lavie, bats'i bueno k'usi laj kalkotik k'ucha' smelol ti sts'ibael sk'elel li vun ta jk'optike. Y ja' no jech xtok, pues bats'i chkalbe kolaval xkaltik li' ta ya ve'ebal, jun restaurante ja' sbi Kulantu. Li' chkom ta Jobel, mo chak'an chatalik ta Jobel o chave'ik, cha'uch'bajike, pues oy la me li' sbi ti ve'ebal buy oyotkotik lavi laj jtsakkotik ti jlo'ilkotik xkaltike, pues bats'i koliyal xkaltik. La xch'amonkotik li' ta, la xch'amonkotik sti' sna xkaltike, yak'bonkotik ta ch'om ti xilae, ti smexae, mo? Entonces bats'i koliyal xkaltik, y ja' no'ox yech yepal ti sbel ti jlo'il lavie, y k'u xa chkalboxuk ono'oxe, pues li' to kechem makal chkom smelol li jlo'iltike.